Non abang itum kadokave sitame Genu Vlogs a YouTube channel abang 80 to 90% an abangke recover bomlo. Labangso alam alangli methang konane live kevang along pensi kachethan. Alangli kachethan ateng pulo tangte alangli channel aphan itum abang report abang pipedet nangji. Report abangke pinangne sitame light abangke pidamver nangji pusi pu. Pi aphan abang tong light kipidam nangji pulone labangke itum alang klardak pen than pachinine. Ilitum kadokave sitame chinilo alangli YouTube channel a account abangke komatne hack pidet. Neli kedamtang a video along pusitame labangso alam abangke thanlo. Sitame kachini un-edet atum sitame dokok. Athe comment along lapuson ta do, video pen abang ta paklangtha pu. Non amalom abangke ne ok memedet lapen ne kangni aretji aphan abang pusitame ne jakong do-o-edet. So pusi video ka-edit along apor abang dure chet titilo. Si hula kedamtang a video along abangke editing along aphan abangke lapu-an apor piponpedetlo. Si pini labangso video pen mane than damnang, how hackers attack someone account. Mane abangphu bangphi jongsi hacker lo pulote itum phere aret nangji pu alam kali. Hacker pu amonit nangdung het ta padonang sita phere nangne. Nangli YouTube channel le nang hackji aning hang pusitame nang hack un-e. Hackers lo pu amat sot kuru YouTube channels aphan hacking detji pu coding ahut tok sitame nang hack un-e. Jongsi lapuson le klem pulote alangsi chingnang thulokpo. Tangte kopuson pensi nang kehack longlok titilo. Labangke hackers atum le kechokche kali. Kechokche ke hala a YouTube a channel ahemphu atumsi kechokche. Bisar alam, nangli tangka thoi abang tovar along bidam tanlo pulo tangte labangso tangka thoi aphan ke madule theklong sita pon abang dovekpo. Lasonsi neli kedamtang a video along sitame pulo. Hackers along nang information eson bak lele nang longle pulo tangte nangliphan nang hack un-e mate thekthe. Lake 100% sure. Lapusonlo neliphan le nang hack ingtung jong he sita matha chot anarlo. Tangte mo aphrang kevangji alang arni along ne channel aphan nang hackdet pulo tangte labangso hackers atum konat pensi ne information kelonglo. Mate nanglitum le neliphan nang hackji pulo tangte ne information abang nangtum konat pensi kelong dampo. Ladak yang thandet pu. Mo nang hack inon. Nephan asonson ke nang hack si un-edetji. Ilitum Chrome along damlo pulo tangte haladak itum nahok le dam sitame website alongsi kedamlo. Lapuson a website along penang a website ke security ingarpik. Lapen penang a website abangke security avedet ta dodo. Si ilitum net browsing boy ahut halapuson a website along phodamloklo pulo tangte nangphan nang kemon-e amonit abangke joy kepo. Nangli information kelongji aphan. Lasi IP address pu alam abang neli kedamtang a video along sitame than-etlo. Nangli phone a data abangke onlo pulo tangte nangli IP address ta online lo. Konat a app ma nangli keber mate kelodam, nangli IP address abangke kedamlo hadak. Nangli jongsi Facebook along damlo pulo tangte nangli IP address abangke Facebook a company along kedamlo. Nangli Facebook along loksi kedochot pulo tangte hackers atum nang information kelongji aphan sungkrung. Athe Facebook along ke security tight pik. Open nang thanlo security kekomre lapen security kavedet a website along. Hulapuson a website along abangke nangli YouTube account a Gmail ID pen abangke nangli damdedet nangpo. Lapulo pu amat Gmail account open thu amat, Gmail account switch pon chot chot amat, security kavepin a website along ta lutdam thuret. Security kavepin a website along ta lutdam thuchok pu abangke kali. Jongsi phone isivet pulo tangte Gmail account le jong he le switch sita nang phone along kopipi ma kedo ma ke nang theklonglo. Athema phone isivetlo pulote IP address ta isivetpo. Gmail account along le IP address kedo-i kali daji ke. Hacker ta thekre atum asonlo. Ne karjulong ateng pulo tangte. Lasi amut pipi ni alam abangke lalo. Hackers atum kosonsi nang account along nang kehack theklo. Labangke nang kehack thek abangke lapulo. Nang information eson bak hatum along longle, mate hatum along lele pulo tangte nang account ke nang hack si thekthe. Mate nang hack si un-e. Pini a video abangke lapu-an chotlo, lasi kevangji alang arni abangke labangso itum a YouTube channel a account abang kosonsi itum full security kepiji ma. Halabangso alam aphan sitame neli nang thanponpo. Pini video abangke lapu-an si nang thanpon-iklo, dome thangme kardom, kurvangthu.